Labban dēinan, as kwāi teinū waidīntun aīnan pawīstin. Stwi ast stawīdan garrin, sta ast pjāusi, en šissei pjāusei mes widāimai stawīdan drawin, sta ast drawē, ni debīka drawē, adder drawē, be jāmai tālis, jāmai tāuis, en šissei drawei ast ligzdan, en šismu ligzdu ast pāutai. Ainunts pippelis palaīduns stwi swāise pāutans, kelli ast pāutai, kelli ast pāutai. Aīns, dwāi, trīs, ketturei, pēnkjai. Stwi en ligzdu ast pēnkjai pāutai. Interesanti, kawīdai sta ast pāutai. Kawīds pippelis palaīduns stwi pāutans. Mazzi būtwei trazdē, as mēri, mazzi būtwei trazdē. Mazzi būtwei trazdē. Ot, stawīda drawē. Sen prūsiskans pāutans. Stwi ast prūsiskai pāutai, pēnkjai prūsiskai pāutai, mazzi būtwei trazdis, mazzi būtwei trazdis. As ni waīda, anga trazdē stwi dabber sinda na stans pāutans, anga jāu ni sinda. Ezze stan as teinū ni mazzi paprestun. Prawerēi kitan rēizan pereītwei stwi, izbandātun, ka ast, ka wīrst buwwuns nawwan. Stawīda ast repōrtazi iz ligzdan, iz pippeljas ligzdan. Iz ainuntkawīdas pippeljas ligzdan. Wisēimans pippeljamans deiwūtiskan, dīgi wisēimans zmānimans. Ast wissan labban. Jāu as ni kwaitīlai stwi kumpintun, beggi mazzi būtwei ši trazdē stwi ainuntkwēi aūktai sinda na stan pjāusin, sta ast pjāusi, garrin pjāusi. Wisēimans wissan labban, ērdiw.